Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Tupetupe e atu Pasifika ha ko e gagao dengue fever, ne kua malikiti hake e tau numela tagata ne kua moua he gagao nei. Fakamatapatu ai e tau fakaakoaga ke he tau malolō tino he tau fifine he faahi tapu nei. Mahomo atu e tau fakafiafia ki Alofi mo e fakanofo ai e akoako foou he Ekalesia ha Alofi. Kua tupu ai e tau manamanatuaga tupetupe ke he atu Pasifika ha ko e malikiti hake he tau numela tagata ne kua moua he gagao dengue fever. Ko e tau motu ko Fisi, Vanuatu mo e Atu Luga ne kua logona mai kua tokologa e tau tagata ne kua moua e dengue mo e amanaki ke malikiti hake. Molea e 3000 e tagata ne kua lauia i Fisi, mo e tokotolu e tagata ne kua tuahā kua mamate ha ko e tau lekua ke he dengue. Kua fakailoa foki he Atu Luga kua hoko foki e dengue fever ke he motu, ti ko e fakamua nei he tali mai he lima e tau. Ko e tau hokotaki kua pehē ko e fakamua nei ne kua iloa foki kua moua ai he tau atu Pasifika e tau faga dengue kehekehe ne fā he taha e magaaho. Ka e tupetupe lahi ke he patu ne kua mua atu he kelea ko e dengue fever pā toto. Ko e gagao dengue ne kua uta fano ai he taha faga namu ne fakahigoa ko e Aedes aegypti. Ko e ua nei foki e tau he tali mai he fai gagao dengue ne kua moua mo e fakamau hifo ai i Niue, ti iloa he faahi malolō tino e uka he tau gahua ke lali ke taofi mo e tuku hifo e tau numela tagata kua lauia ai. Talahau mai e faahi malolō tino ko e gagao nei ne fa mahani ke moua mai fafo, mo e kua lata ke fai fakatokaaga ke puipui e tau tagata he motu. Amanaki e faahi malolō tino ke fai fakailoaaga pauaki ma e onoonoaga ke he gagao dengue, mo e tau hatakiaga ke he tau tagata he motu he taha magaaho he faahi tapu nei. Ko e onoonoaga ke tukutuku hifo e tau puhala ne kua maeke ai he dengue ke hoko mai ke he motu, kua lata he tau tagata ne kua o fenoga ke he tau motu kua kitia e gagao nei ki ai. Ko e falu mena foki kua lata ke igatia e tau loto kaina mo e fakameā, uta kehe e tau nonofoaga he tau namu, mua atu he magaaho nei ne kua lahi e vela, mo e tō e uha ke he motu, neke malikiti hake e tau numela namu ke he motu. Kua fakamatapatu ai falu a tau fakaakoaga he faahi malolō tino, ke he tau malolō tino he tau fifine, ke he faahi tapu nei. Ko e taha ni a vala nei ne kua manako ke taute ke puhala atu foki, ke lata mo e tau fakatokaaga he Millennium Development Goals, ke lata mo e tū mitaki e tau malolō tino he tau fifine. Talahau mai e ia ne kua takitaki ai e tau fakaakoaga ko e ekekafo ko Joyce Lefotoʻo. Ko e puhala nei ke maeke ke fakatutala mo e fakaako atu ki a lautolu ke iloa fakalaulahi e mahuiga he tau moui malolō tino. Ko e falu tau fakatutalaaga hagaao ia ke he tau fakaakoaga, po ke tau fakatokaaga mo e tau kakano kua lata ke palana e tau magaaho ka fanafanau mo e fai magafaoa. Pehē mai foki a ia, pete ni kua tutala ke he tau fifine, kua lata foki ke lauia ai e tau tagata taane, ha ko lautolu foki ne kua lauia tonu ke he tau fakatokaaga ke palana ki mua e tau magafaoa. Pete ni kua nākai tokologa lahi ne kua hoko atu ke he faahi tapu nei, to fai onoonoaga ke o atu ai a lautolu foki ke taute e tau fakaholoaga ke he leo taogo Niue, mo e taute foki falu fakaakoaga ke lata mo e falu tau fifine he motu. Ko e mahuiga he tau malolō tino he tau fifine ke maeke ke moua e fakafetuiaga mitaki mo e moui fiafia foki ke lata mo e tau magafaoa katoa he talahau mai e lautolu. Ko e falu tau fakaakoaga ne kua amanaki ki ai he tau magaaho i mua, to fakatutala ke he falu fekau malolō tino, tuga e kenesā ke he tau huhu, pihia foki mo e menopause mo e falu foki. Taha puhala foki a ia ke fakaohooho e tau tagata ke o atu ke moua e tau lagomatai malolō tino he faahi malolō tino. Ne lahi e uha mo e havili ke he okioki faahi tapu mo e tupetupe e falu tagata neke ha ha i ai e tau afā, ka e pete ia lahi e fiafia mo e olioli e tau tagata i Alofi. Ko e aho Faiumu ne kua fakahoko ai e fakanofo mo e fakamonuina e akoako foou he Ekalesia ha Alofi ko Reverend Navy Salatielu. Kua fakahoko e tapuakiaga ke he fale tapu Ekalesia ha Alofi, takitaki ai he Pelesiteni Ekalesia Niue, ko Reverend Aifolia Poumale. Fakalataha ai foki e tau mamatua akoako mai he tau maaga foki, mo e komiti fakatonu. Hoko atu foki e tau lilifu tuga e Matua Palemia, ko Toke Talagi, tau lilifu ikipule, mo e tau lilifu ekepule. Kua puke nī e fale tapu mo e tau tagata ne kua hoko atu pauaki ma e tauteaga lilifu nei. Kua maeke ai he ulumotua ha Alofi Ekalesia ko Puliki Tasmania ke folafola manatu ke he fifiliaga he Ekalesia ke fakafeleveia atu ke he akoako mo e haana iki tokoua. Ko laua nei o mai foki he tau magafaoa kua mau ke fua ke he tau gahua fekafekau ke he Ekalesia Niue. Hanei e tau mamatua kua fifili ai ha ko e malolō he Agaaga Tapu. Ka kitia mai ke he Ekalesia ha Alofi mo e maaga katoa ke he fekafekauaga ua he Atua. Ti amaamanaki foki nī, fakamonuina he Atua a mua. Tau magaaho oti ha mua he nonofo ke he maaga nei, mo e takitaki e finagalo he Atua. Ai hahā ia mautolu ha mena. Ka ko mua, ko e tau tagata kua fitā he fekafekau. Ko mua, ko e tau hukui. Malolō he Atua. Fai magaaho foki ne kua tuku atu ai ke he matua akoako ke fakakite manatu. To lali a maua ke lagomatai mai he Agaaga he Atua. Ke fakamooli ke he tau gahua fakaaoga Aho Tapu, aoga he tau fuata, matakau he Boys' Brigade mo e Girls' Brigade. Ti pihia foki nī mo e tau matakau kehekehe kua hā i ai he Ekalesia Alofi. Ko maua nī ko e tau tagata nākai katoatoa. Ka ko e tuku mai ha mutolu a tau loto. Tuku atu foki e maua ha maua a tau loto. O fakalataha a tautolu ki mua he Atua. Ko ia ke lagomatai mai ha tautolu a tau lolelole. Ko e magaaho ne mafola e tau fakaholoaga ke he faituga, kua matutaki atu ke he tau fakafiafia ke he loto malē i Alofi. Kua lahi e mahu mo e manaia e tau fakaholoaga ke he tau galue ne kua tauteute ma e aho. Kitia e malolō he maaga mo lautolu tau magafaoa, kua fata ki luga e tau kai ke he tau laulau, ko e tau galue mata foki kua fakatokatoka ai ke he loto malē. Ke he magaaho ne kua taute e tau fakamatalaaga, ne hifo mai e tau monuina mai luga, kua tō e uha mo e havili ai e tau matagi, matutaki atu foki e tau fakafiafia mo e tau koli fakatātā. Tuku atu e tau fakamonuina ki a Reverend Navy Salatielu mo Laloifi, ke he ha laua a kotofaaga nei, ke monuina e magaaho ke takitaki ai e Ekalesia ha Alofi. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Tuloto. Ua nimo hahā i ai foki e fonoaga he tau lilifu ekepule ke he aho pogipogi, ko e fonoaga fakahiku ai a lautolu ato hoko atu e tau viliaga. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.